ये दे। संगवारी हो, तो हमन फाइनली पहुंच गे हावन। देखो, एल साइन क्रिएशन अभ्यास एकेडमी। अउ अब जाथन अंदर हमन ह। कॉल आथे, आप कितने मना करत रहे हो जी मैं, हाँ, ये दे। अरे यार, जा, कैसे हो गया? कॉल भी आथे हो। कैसे धरथस त? 40,000 कैसे हो गए, देख। हैं? हैं? कैसे धरथस त? ऐसे धरे में हो या? रुको, मैं मत पूछे। प्रभु का आशीर्वाद कि आज राजनांदगांव में ये पहला शुभ अवसर होगा कि हमारे छत्तीसगढ़ जो संस्कारधानी कहा जाता है राजनांदगांव, जीने का सबक सीखा। हम स्वागत करते हैं आप सभी का। आप सबने आज आशीर्वाद देने के लिए अपना समय निकाला है, बहुत बहुत थैंकफुल हैं। और ये त्रिभुवन भाई की एक सोच थी, जब मैं उनसे पहली बार मिला। संगवारी हो, नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। और आज गिरत हे पानी मनमाड़े संगवारी हो, और हमन ला दू जगह कार्यक्रम में जाना है। एक तो हमारे स्टूडियो अभी नया जो खुले हे राजनांदगांव में, एल साइन स्टूडियो 2.0, जेकर उद्घाटन हे आज, वहाँ भी जाना है हमन ला। अउ संझाती बेरा में कौही घलो जाना है, काबर कि वहाँ बहुत सुघर कार्यक्रम होवइया हे। मैडम ला बुलाए हे, इनवाइट करे, वहाँ आमंत्रण मिले हे। अउ पानी देख कितना गिरत हे, बहुत ज़्यादा पानी है। आय? परीक्षा लेट? अउ मैडम, अब परीक्षा लेट करके पानी गिर गया। हाँ। काबर कि ना, दू जगह कार्यक्रम है, दूनों जगह जाना जरूरी है ना। नहीं जाबे त फेर अकरहा के हे हुई। तो इतना ज़्यादा पानी गिरत संगवारी हो, मन सोच में पड़ गए, हम कैसे जाबो कहिके। और वही है, देखबो, अगर बंद गाड़ी में जाबो ना, तो वही है, अपन ऐसे जाबो, ऐसे है। देखथन, अगर ज़्यादा पानी गिरही ना, तो बंद गाड़ी में ही जाए ला पड़ही। और राजनांदगांव में आज एल साइन स्टूडियो। एल साइन स्टूडियो के अरे, मैं कैसे, अपने अपन ये होते कहाँ पे हो। एल साइन स्टूडियो में है, का कहते हैं? ओपनिंग। ओपनिंग है एक स्टूडियो के। हाँ, वो हुए जाना जरूरी है, काबर कि भैया मन बड़ा आशा करके बुलाय है। बड़ा दुविधा है, संगवारी हो, कैसे करन, समझ ही नहीं आथे। जो भी हो, देखा जाए, जाबो। छोटे मोर कुछ काम है, पानी गिरत में मैं काम करूँ, आप मन दिखा। ए संगवारी हो, सुत उठ के घुघरी खाए, ओकर पहिली ला आप मन पूरा करो। ए ना, खाली स्थान के बेर खाली स्थान जाए, अउ सुत उठ के घुघरी खाए। कम इन माय मिनी बाड़ी। रुक जा बाड़ी, ये नहीं खाए। कर मारे नहीं, हल्ला कानी। चलो, मैं हा नहाए नुहाए फिर हूँ दादा। काबर बांधत हो? लेकिन बाड़ी बोए बर जगह कम होगे ना एकदम। थोड़ा सा बड़े, अगर पूरा वो आतीस नहीं, जैसे पेरा नहीं रहतीस, तो मस्त हो जातीस। पेरा पूरा वहा दादा, सड़ही अकरहा सब में पानी भरा, चिरा गे हे पूरा। अतना पानी भी अगर गिरत रही ना, चल देगा, ज्यादा बस नहीं बढ़ना चाहिए। काबर कि हमन ला भी चिंता हवे जाए के, ऐसे है। कोई जबान दे रबे आबो कहिके, त मजा नहीं आए ना, नी जाबे त धोखा बरोबर लाग जाथे। हाँ, वो भाजी मन ला रहूं बाबू, वो दे पूरा। हैं? चंदा रानी, चंदा रानी, मोर जिगर के जानी। संगवारी हो, अभी हमन ह आगे हवन सोमनी, अउ सोमनी से अभी जात हन हमन ह राजनांदगांव। अउ पानी जो है वो क्षमा करिस हवे, देखो, मस्त नहावत है, चिकन चिकन। हमन पहुंच गए संगवारी, एल साइन स्टूडियो 2.0 राजनांदगांव। 2.0, 2.0 बोल सकते हैं। और साथ में हमारे त्रिभु भैया है। जय श्री राम भैया। जय श्री राम सर, बढ़िया स्वागत है। आज अइसे लगत बारात में आन भैया के। एकदम आभार। हमर राजा भाई, जय श्री राम भाई। जय श्री राम। तो आज कुछ खास दिखात हन स्टूडियो के हमर नज़ारा, और ऊपर ला दिखात हन। L Sign Creation Audio Video Studio, Production House, अनुपम नगर, राजनांदगांव। अभ्यास के क्लास घलो चलही, singing, acting, dancing and grooming। तो ये हमारे स्टूडियो के आज शुभारंभ संगवारी है। चलो जी, एल साइन स्टूडियो हमन पहुंच गए संगवारी हो। और चलो, मोबाइल के गिरिस त वीडियो नहीं बनाते, वीडियो बना के चालू हो गई। तैयारी पूजा की। वासु भी है। अउ कौन कौन मेहमान आएगा? इतना झन आथे कि मत पूछ। बड़े भैया है, मम्मी है। भैया जी है हमर, प्रणाम नहीं कर रहे हम। माता राम के कर रहे हैं, माता राम। त्रिभुवन भैया के मम्मी जी, मतलब हमरो मम्मी जी। बड़े भैया आए? कहीं नहीं है। हाँ। भाभी जी। बिल्कुल। मामी जी। हाँ? मामी जी, मामी जी। हाँ। हाँ, बोलिस ना मामी जी की। तैयारी में सब लगे हमारे स्टूडियो। नहीं, मैं पहचान नहीं पात रहा हूँ, बड़े दिन बाद देखे मैं। तोला कैसे नहीं जानू? ठीक, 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 ठीक। ए, हमरे गांव के हरे, मिही नहीं चिन सकत रहे हों, बाप रे। देख, मैं बड़े हरवं। हम किसी चीज सियान मला नहीं जाने। मैं बड़े भाई। जानत हो जी। नी जानस ना, बताए, उहिच करके, उहिच कर कोई पूछबे नहीं है, ते कौन हरे, हम बड़े दीदी। कौन हरे, हाँ। देखत है। नहीं निकला था। छोटे दीदी। नहीं, ऊपर घूमे, ऊपर घूम तो खाए, हाँ, लेकिन अब हम नहीं जानत हो जी। जान पहचान। मोर भाभी है, मोर दीदी गांव के। दीदी गांव के। हाँ, मतलब, मैं नहीं पहचाने सर। एक कनी देखे इसका धीरे से। हाँ भाई, ते लायक है भाई, का का देख। देरानी जेठानी हो हुआ, ये मोर नाती का। ये अब्बड़ बिजी मैं कैसे कहा तू? मोर भाई डाल ले आई तो मैं भाभी मानू, और मोर ससुराल, मइके ससुराल डाल ले आई, मइके रहने तो भाई, भाभी मानू की। कौन से मैं बुरा कहा था? तो मइके है, हरे धीरी। हाँ। ससुराल। नहीं, ससुराल। ससुराल। त्रिभुवन भैया के बहिनी हरे। त्रिभु के, त्रिभु के। दिन बैठल जाहूं किहिस ते का। बस, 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 सब समझ गए। ये दे, दीदी समझत हस। जान। बहू में सबसे बड़े हैं। ये देखा था स्नेहा। और जो भाई बैठे थे ना, दो भाई। चालू कर तुम। सबो झन भाई, मम्मी पापा है, मोर सासू माँ है, ये स्टूडियो। भाई के छोटू। ले, चालू कर दे। ये हरे निधु। काकर ला मोबाइल हरे। ओ, तेल दिखा दो। ये मन विनय भाई चलत भैया। अरे बाप रे भाई, रोजगार के कमी नहीं मतलब। सब काम अवेलेबल। भाई, माहौल लगा ले भाई। कल चपके लगे? अच्छा, तन हवा निकलते, अबे भराते। मास्टर, कुंदन मास्टर, कुछ तो बताओ हमर गुरु जी के बारे में। गुरु जी हमारे बहुत अच्छा प्लेयर है। कविता वाचन के साथ। अच्छा। ऑर्केस्ट्रा ग्रुप। हाँ, राजनांदगांव। बॉलीवुड। अरे वाह, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। तो बिल्कुल आशीर्वाद बिल्कुल हमारे गुरु जी के मिली है। और हमारे ब्लॉग में स्वागत है सबसे पहली। हमारे ब्लॉग है आज, खुश हो जाही से लगत यूट्यूब को। बहुत बहुत धन्यवाद। पूरा तैयारी चला संगवारी हो। अभी ये पर है हमर राजा भाई। रिपीट नहीं दिखा ना। ले ले कसम से, बहुत अच्छा है यार। पूरा कॉस्टिक है। बस पकड़ ले, पूरा घूमथे भाई। हाँ, गिम्बल, गिम्बल। हाँ, मोबाइल पे। वो बाथरूम। लड़का बढ़िया है। लड़का ठीक। वही लड़का ल देखा। हाँ, यही लड़का है। पानीदार क्या ही अभी करवा। ठीक, ठीक। करें और प्रणाम करेंगे। 6 तारीख। चलो, तो हमन पहुंच गए एल साइन स्टूडियो 2.0। तो यहाँ पहुँचे के बाद हमर सबो सियान मन से मुलाकात, सबसे पहली ईश्वर से, काबर के जय जोहार। ईश्वरे कर जाना है सबला, सबले पहिले ईश्वर। ईश्वर भैया, आप सबला जय जोहार और आप लोग प्रणाम है। आज हमर एल साइन क्रिएशन के स्टूडियो के ओपनिंग है। पहली खेबे है वो तो दुरुग बोरसी में, जी। मगर ए नांदगांव में हरे जी। और नया आयाम है। और आप मन जम्मो झन से निवेदन है, आना है। आज शुभारंभ है और आप ला अउ अपडेट कर देबो। जी। जय जोहार। जय जोहार। ए आन गाँव नो हरे, नांदगांव हरे। हाँ, तो नांदगांव मतलब गढ़। एती हमर जालम बालम के भाई। जालम बालम। बालम। जालम आती। ए बालम। जय जोहार संगवारी मन ला। ज्यादा कुछ नहीं बोलूँ। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। आगे भैया लेकर। और हमर राजनांदगांव के शेर भैया, जय जोहार। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी। आज हमर मन के दूसर ब्रांच खुले है राजनांदगांव में। बहुत खुशी के बात है, एल साइन क्रिएशन। जी। त आप मन भी आओ और रिकॉर्डिंग करवाओ और भैया के चैनल ला शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जितना हो सके फैलाओ। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। मैं भैया ल पाछू डाहन कान में बोले रहे हूं, वैसे नहीं बोल दी। काहे मोर बात ला त नहीं मानो, भैया के बात ला मानो। हमर वासु भैया। जय जोहार। भैया भी थे यहाँ, तो जहाँ प्रदीप मिश्रा जी आए, इसमें माहौल बना दे भाई। वासुच वासु देखत रहे मैं तो, वो भी दू ठन कीबोर्ड। और वही सेट है। अरे, नीचे। वही सेट है। नहीं भाई, वो उत्तरी सो, अच्छा, उत्तरी सो। हाँ। नहीं, ब्लैक राज वाला। नवा ले। ब्लैक वाला। नवा ले हूँ आज भाई। हाँ, वही पेमेंट चले, भले वो अलग चीज है। पेमेंट ऐसा आज तुरंत ले हूँ। माहौल तो भैया तुही मन बनाए। अरे गुरु जी, गुरु जी। काबर से हम देखे हैं वीडियो में। हाँ, बहुत बढ़िया। इतना व्यू जात है। अब कुछ समय के लिए मैं ह विवेक दादा के लिए नहीं देख पाऊँ, लेकिन आप मन के वीडियो बहुत वायरल हो। सब आशीर्वाद है भगवान के। गजब। और ये हमर मनी भैया। जय जोहार भैया। मोर मयारू संगी। आइए, आइए, आइए। अरे। सब बने बने? रविंदर भाई। अरे वाह, वाह, वाह। अरे आशीष भाई जी, हेलो। धर्म भाई, तमीज भाई। माइक में हंसता है। हाँ। और मोर घुंघरालो भाई। भैया, सब बढ़िया भैया। नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। कुछ तो बोलो, का वजह से आओ आप मन आज राजनांदगांव? आज छठी है गा, राजनांदगांव। संगवारी हो, आज हमन कुछ नया करे बर जावत हन। आज के दिन, आज के शुभारंभ हवे। आज अभ्यास, जेकर आज प्रारंभ दिन है, जेकर मस्त नाम रखे हन, एक एकेडमी चालू होय बर जाथे राजनांदगांव में। तो ए एकेडमी में अपन लोग लइका थे, तो आपो मन आवो, अब थोड़ा से देखो, एक हफ्ता आप मन यहाँ रह के देखो, सीखे ला मिलही आप मन ला गीत संगीत के दुनिया में। ओकर बाद अपन लइका ले एडमिशन करहू, आप मन ह यहाँ एडमिशन लहू, जी। अउ आनंद लू। जी। अउ आज तो दिल गदगद हो गए, दू झन जुग जोड़ी में जमारा मन आए। पूरा माहौल आज एकरे मन के लगत है। नहीं, मजा आ गया आज। मतलब एक ठौर मा सब झन के यहाँ पे पदस्थ होय, अउ सब झन से मैं मिले। कुछ हक न कहा गे ना, सीढ़ी ले उतरत रहे, दोनों कोई मन चढ़त रहा है। अच्छा, चलो ठीक भैया, बहुत अच्छा। और हमार भाई, हमार मास्टर, नहीं, नहीं, मैं तो मिला हूँ आज सब झन से, अभी तक ज्यादा नहीं ला हूँ वीडियो में, काबर के मिशन भेंटे नहीं होइस। और आप मन जानत हो भैया, एक अलग नाम है भाई, कुंदन चौधरी जी है, गुरुजी हमर रत्नू चौधरी जी के सुपुत्र हैं, और एक अपन नाम अलग बना है छत्तीसगढ़ में, काबर के मेहनत है। तो भैया, का कहना चाहत हो स्टूडियो के बारे में? सब कोई आओ भाई, अपन अपन आशीर्वाद दो स्टूडियो में। जी, जी। बढ़िया, अच्छा काम होथे यहाँ। एक ब्रांच दुर्ग में बोरसी में, जी। नया ब्रांच यहाँ खुलत हे। जी, जी। सब अपन अपन मया बरसाओ। बरसाओ। ठीक। धन्यवाद। खजानी गिर गे, खजानी गिर गे, खजानी गिर गे का? खजानी। गुरुजी। हमर गुरुजी घलो आए। गुरुजी, जय जोहार गा। जय जोहार, जय जोहार। अउ हमर गुरुजी ला आप मन जानत हो, जस सम्राट है। आप मन चेहरा देख के पहचान जाओ, गुरुजी आशीर्वाद दे बर बिल्कुल पहुंचे हे राजनांदगांव में। और संगे संग हमर बड़े भैया घलो। बड़े भैया, जय जोहार। जय जोहार, जय जोहार संगवारी हो। तो अभी पूजा पाठ चलत हे। हाँ, पूजा पाठ चलत भाई अभी। तो छत्तीसगढ़ के जस गायक मन ला आप का कहना चाहते हैं? अब का कहूँ मतलब जी, कि जैसे कि सबसे निवेदन है, हमर नया अभी स्टूडियो खोले त्रिभुवन भाई है। जी। सब ला रिकॉर्डिंग करवाना है, आना है। जी है। एती ओती भटके के जरूरत नहीं। भटके के जरूरत नहीं, अब अच्छा जगह और अच्छा ठौर मिल गई है सब ला। जी, जी। राजनांदगांव में बढ़िया। जी, जी। भदौरिया चौक के जस्ट आगे है, लगे हुए हैं। तो पूर्ण जानकारी आप मन ला देबो संगवारी। हाँ। और हमार बहुत अच्छा कलाकार, कला प्रेमी हमार भैया लक्की भैया, जय जोहार, जय जोन बहुत अच्छा गायक भी है और अंजोरा में ठौर है भैया के। हमर आशीष भाई, सब बढ़िया भाई? भाई ना एकदम मस्त दिखत हस यार। नहा खोर के आहे। एकदम नहा खोर के एकदम सुबह ले 5 बजे। कुछ तो बोल। क्या उदासी है बाप। वहाँ जी ब्लॉक है फिर। अभी ये चलत फिर वहाँ, हाँ। खुर्सीपार में। हाँ। ठीक, ठीक। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, मोर भाई मन ला, सबो झन ला। बाकी अब मोर भाई बताइए। सब लोग भेंट करात में। जय जोहार, ऐसे मिला ना, मिला ना, मिला। ऐसे दिखना चाहिए, मतलब मिला ऐसे कि नियम है। तो भाई, आप पहुंचे हो, बढ़िया लगिस स्टूडियो, देखो, बढ़िया लगिस हे। एक नंबर, मजा आ गया। सब झन भैया मन संग मिले, दो जा तो खुशी मिलिस हे। एक साथ सब अभी आओ भैया। अभी आओ भैया, भैया मन। ठीक, एक झन अउ हमर भाई, सब बढ़िया? सब बढ़िया भाई। ए दे बने लगथे गाय रिश्ते। हमारी बहुत दिन बाद मुलाकात होथे, भेंट होथे। हाँ। कारी बाजार में जाता था। अब ये साल थोड़ा से नहीं जा, ढेरिया हो। सेवन नहीं दे पाता। नहीं, लेकिन देवे में पड़ता नहीं। भैया हा जीत करत है, लेकिन परसों। देखो अब समय बताही। तो हमर तबलचिया भी है। और कामेश्वर, एक ये बता देना, मात्रा बता। मात्रा। अरे, उतना बड़े नहीं हम। 26 है। एक मात्रा। ऐसे एक मात्रा बस है ना? एक मात्रा बस। एक मात्रा। एक आयुष प्राणश्च मुखादग्निरजायत। दीपं दर्शयामि, हस्त प्रक्षाल्यात्। हाथ धो लीजिएगा। अच्छा, आ जाओ ना। आप पकड़ो तो, आओ, आओ। वस्त्रं समर्पयामि। ओम आगे क्या है? नाग देवता, वरुण देवता, ये नवरत्न यज्ञोपवीतं समर्पयामि। अच्छा, व्यू क्या है इसका? ओम महाराज आचमनीयं जलं समर्पयामि। Thank you. दोनों भैया जी। चलो, भैया। तिलक कर देंगे। हरिद्रा और कुमकुम धर देंगे। फिर वह अनुग्रह जी सभी में। भाभी जी, आप यहाँ लड्डू जी पूजा किए हैं ना, तो उसी में आप पूरे चंदन इत्यादि लगा देंगे। जी, हरिद्रा और कुमकुम वहाँ लगा, सिंदूर। ओम जगदीश हरे, तुम पूर्ण परमात्मा, तुम अंतर्यामी, स्वामी तुम अंतर्यामी, पार ब्रह्म परमेश्वर, पार ब्रह्म परमेश्वर, तुम सबके स्वामी। ओम जय, तुम करुणा के सागर, तुम पालन करता, स्वामी तुम पालन करता। मैं मूरख खल कामी, मैं सेवक प्रभु स्वामी, कृपा करो भरता। ओम जय जगदीश हरे, तुम हो एक अगोचर सबके प्राणपति, स्वामी सबके प्राणपति। किसविध मिलहु दयामय, किसविध मिलहु तुमको मैं कुमति। ओम जय जगदीश हरे, दीन बंधु दुख हरता, तुम ठाकुर मेरे, स्वामी तुम रक्षक मेरे। अपने हाथ बढ़ाओ, अपने शरण लगाओ, द्वार खड़ा मैं तेरे। ओम जय जगदीश हरे, विषय विकार मिटाओ, पाप हरो देवा, स्वामी कष्ट हरो देवा। श्रद्धा भक्ति बढ़ाओ, श्रद्धा प्रेम जगाओ, संतन की सेवा। ओम जय जगदीश हरे। तन मन धन यह जीवन, सब कुछ है तेरा। तेरा तुझको अर्पण, तेरा तुझको अर्पण, क्या लागे मेरा। ओम जय जगदीश हरे।